Ntondele beni, tata journaliste. Diantete, tekila ya baka ndinga, fweti kisonga, kadi muntu keti vova, kafweti kisunzula, kafweti kisonga va ntwala nkangu. Mono i weno mpangi, tata Samuel Ngonda, kienzula bena Mutombe, mfumu Kinkumba, mwana Bwende, ntekolo a Kimbanga na Mazinga. Ngena vava mu kati kwa kimvuka kieto, bonso secrétaire général mu kimvuka kiaki keti bokololo mu kifwalansa, Regroupement des Héritiers de Luozi pour le Développement. Mu ndinga nsi eto tukembi vo kintwadi kia bana Luozi mu ntombokolo. Bonso bu twaminima na landa mu binguzi, vo twayizidi mu diambu dia kwiza sa implanter officiellement kimvuka kieto, evo kabu dieto diadi mu ntoto mieto mia Luozi. Ka tusukini kaka mu sa implanter kimvuka ko, kansi mpe twizidi mu kwiza sa inaugurer officiellement bureau kieto evo nzo ya bisalu bieto, ye sa installer officiellement comité directeur local yena twadisa antenne ya kimvuka kieto ku mbanza Luozi. Yayi ka yena mpafu ko, kansi nsafu yena. Kadi dimosi tufweti visa, zimpangi zame nzolele kulusonga. Tuzeyi beto bu twayizidi vo kimvuka kena kia mona. Ye vava vo twayizidi, twayizi bwana bimvuka bia mana butuka, ingeta, bia nkaka bia mana fwa, bia mana zimbala, kansi bia nkaka mpe, peleko ka biwakananga ko, mais biena beti tatamana sala. Alors, dimosi tufweti simbilila, vo mu bimvuka biobio biayiza, bia mana fwa, kwena ye mambu masalanga vo kimvuka bu kibutukidi, vo kikuma nima kifwidi. Mambu matatu ma tufweti visa. Diambu dia ntete, i zi discours za luvunu zinatanga mintwadisi mia bimvuka bio. Bu bizidi, beti kiyana, beti vova mambu ma bena lembo sala, kansi ku nsuka ole masalukanga, asikisi. Diodio i diambu dia ntete disalanga vo kimvuka kia fwa. Ya nzole, i mbakusulu ya mbweno a kimvuka kwa biela bia kimvuka kiokio. Kadi babingi babanzanga vo kakotele mu kimvuka. Kimvuka ka kikalanga compagnie ko. Kansi kimvuka kena vana mpasi ngeye wabaka mvwilu aku ye tula mu kimvuka, kansi vo kimvuka kiokio kenda ku ntwala. Kansi vo nge wizidi mpasi vo kimvuka kia kuvananga mvwilu, kia kuvananga mamonsono, mambu momo masalanga vo kimvuka kia fwa. Ye diambu dia ntatu, i kimwivi kwa zi mintwadisi mia kimvuka. I sa vo kimvuka bu kitonene, bu lutonene sala mambu, kwena bimvuka bitambulanga lusadusu evo zi financement kwa luyalu ye kwa bimvuka bia nsi za nzenza. Mbongo zozo bu zizidi, ka zisalulungu kwa mbote ko. Una mona, zimfumu za kimvuka, bena zo baka, ole batula zo mu bisalu, mpasi vo zasala bisalu bia kimvuka, kansi bawu bakitudi yo mvwilu awu, i sa vo ikedi nza weto, kansi izi kituka nza wami. I mambu matatu masalanga vo kimvuka kibutukidi, kansi kizi fwa ku nima. Kansi beto mu RHLD Kibalu Soko Kudi, twizidi mu diambu dia sala kintwadi ye nkangu. Ka tuzolele vambisa ko, kadi kintwadi kena. Muntu awonsono weti bokololo mwana Luozi. Ka tuswasisi bundu ko, ka tuswasisi couleur politique ko, ka tuswasisi kanda ko, mais ngeye weti bokololo mwana Luozi, weti kutumba kimvuka kiaki, kiaku kena. Muna bika twasala mu kintwadi, mpasi vo zunga kieto kia Luozi kienda ku. Ye politique ye. Regroupement yayi ka yena politique ko, kansi yena apolitique. I sa vo yena association sans but lucratif, bonso bu tuvovanga mu kifwalansa. Donc, ka kena kimvuka kia mayala ko, kansi kimvuka kia nkangu mu diambu dia vemina ntombokolo ye ntomosono ya zunga kieto kia Luozi. Tutondele, nanga kiuvu kieto kia nsuka. Koti mona regroupement yayi na kinzambi, na kikulu, na ndomboka, bwe bizi bwabana na musamu wawu. Beto mu kimvuka kiaki, tuzeye vo bimvuka bia bionso bibutukanga, bakalanga ye mbweno awu, bakalanga mpe ye zi objectif i sa vo mambu ma ngudi ma bazolele sadila. Ye beto, parmi zi objectif evo mambu ma ngudi, tuzolele kwenda mu makuku matatu. C'est-à-dire, twizidi mu diambu dia zangula makuku matatu. Ye bu tweti vovila makuku matatu, ka tusalanga mpitakani evo mvwalangani ko, bonso bu kutulonganga zimpangi zeto za bimvuka bia mayala, bu tweti vovila makuku matatu, i sa vo les trois districts ya zunga kieto kia Kongo Central: Cataractes, Bas-Fleuve ye Lukaya. Mais beto twizidi mu diambu dia zangula makuku matatu malamba Royaume Kongo ya Kongo dia Ntotila, i sa vo Kinsaku. Kadi bu tweti vovila Kinsaku, c'est la spiritualité, i sa vo kinzambi kieto kia beto Bakongo, ye beto Bakongo beto ba Manianga, kinzambi kieto i Kingunza. Ye kuku dia nzole i Kimpanzu. Bu tweti vovila Kimpanzu, c'est le pouvoir scientifique. C'est-à-dire, tufweti zangula kisinsi kieto. Kadi mbuta zeto, bakulu beto bakutusisila ndwenga zi tufweti tula mu bisalu, mpasi vo twasa créer, twasa inventer mambu à partir ya kisinsi kieto. Ye bu tukatukidi koko, si twakota mpe mu kuku dia ntatu, mu sadila evo landa mambu bwe tufweti zangudila zunga kieto kia Luozi mu nzila ya kimayala. Tutondele. Diambu dia nsuka kwa nkangu umeni kulanda, evo una kulandanga. Ntondele beni kwa nkangu weti kundanda, evo una tatamananga mu kundanda. Mono weno mpangi, tata Samuel Ngonda, ngieti bokila mpangi zazonsono, bana ba Luozi babonsono, luiza twasala mu kintwadi. Nanga twizidi mu kwiza sa inaugurer bureau kieto. Bureau kieto i va ntwala ya hygiène. Va ndambu bureau kia Luozi lweto kitomene zaya. Bwabu bureau kizibukidi. Wiza wasumba fiche d'adhésion. Kota mu kimvuka mpasi vo twasala mu kintwadi. Kadi kintwadi kivananga ngolo. Bika twakatuka mu zintatasani, mu zindwanasani, mu maketo ye makela. Bika twasimbasana, twasala mu kintwadi. Kadi kintwadi kivananga ngolo. Ye bavukana banunga. Matondo.